संतोष भाई दिख रहा है? तो भाई, अभी पहुंच गए हम कुंजुम माता मंदिर। जस्ट ये यहाँ पे भाई बहुत सारे फ्लैग-व्लैग लगा रखे हैं, और जस्ट ये पीछे बर्फ का पहाड़। ये अपनी पूरी टीम पहुंच गई है यहाँ पे। तो भाई, भीड़ तो बहुत आ रखी है। हाँ। लेक पे पहुंचने वाले हैं, और जस्ट ये देखो कि ये समझ लो कि लेक पे पहुंच गए, और सिर्फ 1 मिनट, वो रही भाई, लेक दिख गई होगी तुमने। ट्रैक जो है लेक का, मैं अलग बताऊँ तो भाई, वैसे सब तो ज़्यादा आसान है, क्योंकि ना कोई खड़ी चढ़ाई है, बस सीधा-सीधा चलना है, और उसके बाद उतराई है ज़्यादातर, जैसे दिखने लग रहा भाई तुमने, और सीधा तम पहुँच जाओगे लेक पे। ये रही आपकी लेक। तो भाई, फिलहाल ले रहे हैं अपां अड़े कति सवाद, क्योंकि अड़े आ रहा मजा। ये देख रहे मेरे पीछे, अड़े पत्थरां में चाल-चाल के, ओए होए, और थोड़े पाणी। और अपन वैसे फिलहाल कर रहे हैं इंतज़ार सूरज डूबने का, क्योंकि इसी जगह पर आओ तो सनसेट देखने का मजा ही कुछ और होवै है। तो मेन तो सूरज डूबन का है कि वो देखना है अपनी आँखां ते भी और अपने दर्शकां ते भी दिखाना है। तो फिलहाल बैठे भाई कैंप के बाहर। एक सेकंड, मैं कैंप दिखाता हूँ पहलां थारे ते। कैंप के है अड़े, यो चंद्रताल लेक के धोरै थोड़ा पहलां है, वो कैंप पड़े है। तो हमने रात में भाई स्टे लिया था, चंद्रताल देख के आए थे पहलां, ठीक है। और रात ने भाई मौसम भी कहर हो रहा था, अड़े तो ऐसे थे लास्ट माइनस 8 डिग्री गया था, माइनस 8 डिग्री। तो जाडे की तो भरपार हो गई थी। और तड़के तमने बेरा, फिर जब माइनस 8 डिग्री है तो भाई पाणी जमण के पूरे-पूरे चांस है। तो पाणी जम गया है, टंकियाँ में तो कोई पाणी ना आ रहया। बाकी फैसिलिटी है अड़े थोड़ी बहुत, कि जो कैंप वाले हैं भाई गर्म पाणी वगैरह करके दिया करें, हाथ मुंह धोण तईं। इतना ही भतेरा अड़े। और तो अड़े नहान-नून का तो जुगाड़ रहता ना अड़े किमे, नहा के भी करोगे के अड़े। यो अपना कैंप था भाई, सारे लड़कां का, लौंडां का, और यो छोरियां का कैंप, जिसमें सारी छोरी थी। हाँ, बाकी अड़े का यो नज़ारे। ठीक है, बाकी अड़े अभी मतलब इसमें भी पूरे टेंट थे, तो यो वैसे लास्ट बैच है, 9 या 10 तारीख ने हट जाएंगे सारे अड़े ते। और बाकी भाई पहले हट गए हैं, क्योंकि ऑर्डर आ जाया करे पुलिस वालां के भी और इन पे, क्योंकि भाई अड़े फिर बर्फ़ पड़े 6 महीने बहुत दबा के। तो याड़े फिर रहना मुश्किल हो जाए इनका भी, जो भी अड़े काम करें, या सामान लेना मुश्किल हो जाएगा, रोड बंद हो जाए। फिर अड़े सामान लेना यार मुश्किल हो जाए है, रोड बंद हो जाए तो सामान क्यूकर आओगा? रोडां पे अच्छा ना आठ-आठ फीट बर्फ पड़े है अड़े दबा के। तो इस मारे भाई भी लास्ट कैंप अड़े का और म्हारे बाद मतलब अड़े टेंट ये सारे चले जाएंगे, तंबू-तंबू अपने पैक करके। इसके बाद फिर यो खुलेगा, शायद मई या जून में खुले है। तो किसे भाई ने अगर आना हो, जब बर्फ़ देखनी हो तो मई या जून का एक बार पहलां चेक कर लियो कि भाई यो मतलब कैंप वगैरह लागने चालू हो गए हैं अक ना, क्योंकि लास्ट लोसर के बाद अड़े भाई एक यो ए है कैंप, बीच में कोई रास्ते में कोई जुगाड़ ना है। और कोई भाई अपने ओवरलैंडिंग वाले का आते हो तो भाई उनका तो मोस्ट वेलकम, वे तो कदे भी आ सके हैं क्योंकि वे सारा अपना जुगाड़ लेके चाल्या करें और वे हैंडल कर लें यार उस चीज़ ने, सिचुएशन ने। जो करता रहे उसने बेरा रहे, किस तरह उड़े सर्वाइव करना है, क्यूकर रहना है, खाने पीने का के जुगाड़ करना है। तो उनका थोड़ा मैटर अलग। बाकी जो ट्रैवलर करके या फिर वैसे अपने बाइक-वाइक पे आवे हैं, थोड़ा सा उनकी दिक्कत होवै है, तो वे भाई अपना उसे टाइम पे आवे। और भाई फिर इब आड़े ते मतलब हम चल लेंगे, टाइम भी हो लिया वैसे ते। और हम आड़े ते लिकड़ेंगे इब, अपना मनाली वाला रूट पकड़ेंगे, क्योंकि आड़े ते मनाली जो है 5 या 6 घंटे में पहुंचा देगा। फिर अपना मनाली ते घरां, चंडीगढ़ होते होड़ सीधा दिल्ली। तो यो है रूट अपना। बाकी बीच में कुछ अच्छा आओगा, नज़ारे-वजारे कुछ आए बढ़िया, रुकन की जगह दिखी तो रुक जाएंगे। बाकी न्यू है एक आदमी के ऊपर यार, टेम्पो ट्रैवलर ना रुक्या करे, तो सारे ग्रुप की जो है, सारा ग्रुप हाँ भरेगा या कम से कम चार या पाँच आदमी हाँ भरे, तो फिर तो हो जा है सारी चीज़, फिर तो कोई दिक्कत ना है। बाकी यो पीछे इनने बना रख्या भाई फोटो पॉइंट, पेड़े लगा के, जो बंदे मतलब उन्हें आके फोटो-फाटो खींच ले यार। एक तो ये पहाड़ है। हाँ, ठीक है भाई, तो चलो, स्पीति का हमारा टूर अड़े के कहूँ कंप्लीट है, पर कंप्लीट तो क्या होया है, पर हाँ, ऑल ओवर सर्किट मतलब हमने कवर कर लिया है, तो कंप्लीट है अपना। बाकी हर चीज़ देख ली है यहाँ अड़े की। एक बार फुल बर्फ़ में और आऊँगा, फिर थारे ते दिखाऊँगा कि सेम स्पॉट पे जब बर्फ़ ना थी और जब बर्फ़ पड़ेगी, नज़ारे कितने बदल जा है। तो चलो भाई, फिर मिलते हैं। ये भाई हम पहुंच गए मनाली और ये सारे देख चखना खा रहे। ये रहा चखना। एक चीज नोटिस तो भाई हम अपने बस में आ गए हैं। अरे तो सुनना, सुनना। तो बस में भाई ने तौलिए-तालिए भी दे रखे हैं, नहाने का प्रोग्राम लग रहा है मन्ने। ठीक है। तो पानी वहां से लेंगे। ले भाई, पाणी का जुगाड़ भी दिख गया है। जुगाड़ हो रहा है। हाँ, तौलिए-तालिए बढ़िया दे रखे भाई ने, मौज कर रखी है। तो दिल्ली नहा के पहुंचाएंगे सुबह। अपने घर की लड़की संभाल ले। मैं खुद भी, साला खुद भी डेड है। हाउ इज़ द जोश? डेड है। बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, वापस जा रहे हो। ये पड़ी लाश है, एक ये, एक इधर है, एक इधर है। खज्जल लग रहा है कि नहीं? खज्जल। यार, हलवा हो गया यार। एनीवे गाइस, मेरे को स्पीति के बाद मनाली खज्जल लग रहा है। खज्जल लग रहा है। अरे, पिछली बार भी यार, अरे, बाहर देखो। पिछली बार भी मैं वापस लेके आ रहा था ना लोगों को, वो जो है कि सो गए सारे-सारे। मैंने कहा, "यार, देख लो, नदियाँ-वदियाँ बह रही है।" कहता, "अबे, स्पीति के बाद ये दिखाएगा, बस सोन दे।" अरे, मैंने बैठते ही बोल दिया, "पर्दे लगा दे।" हो गया काम खत्म भाई। पर्दे लगा, सोने दे। अब सीधा द्वारका ही देखना मुझे। हाँ। ठीक है यार, सही वो है। द्वारका से पहले उठा नहीं दियो। वैसे ताकि यार, चंद्रताल से जो ये था ना मनाली का सफर, हाँ, वो सबसे बढ़िया था। वो बहुत बढ़िया था। हाँ, वही मेन था भाई। स्पीति के असली मजे वही है, वहीं तक था। जब कमर में ऐसे ना लगे ना कि रॉनेस इज़ देयर ना, वो रॉनेस। हाँ, है। हाँ, वो रॉनेस है। वो सबसे बेस्ट। और वो ब्रो आ जाएगा वहाँ पे तो ऑब्वियसली कि लोकल लोगों के लिए अच्छी बात है, पर हाँ, पर वो रॉनेस है। तुम लोगों ने सही टाइम पे देख लिया दैट वे। तुम लोगों ने सही अभी रोड ही नहीं बनी हुई है, और तुमने क्या? प्रॉपर उसको रगेड वे में explain. And अभी शायद 2-3 साल में फिर अभी नहीं, रोड बन जाएगी। BRO जब तक नहीं लेगा तब तक नहीं बनेगी। जब मैं शिमला टू शिमला वाली ट्रिप लेके जाता हूँ ना, तो उसमें नेटवर्क नहीं जाता एक दिन के लिए भी, तो आई एम वेरी हैप्पी कि तुम लोग 24 घंटे के लिए जबरदस्ती से ही डिजिटल डिटॉक्स हुआ तुम्हारा थोड़ा सा। 24 घंटे। बढ़िया, ठीक है। लास्ट ब्रीफिंग में, ठीक है, first of all, thank you. Thank you so much. हाँ। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे तुम्हारा एक्सपीरियंस जानना नहीं, मेरा बहुत बढ़िया रहा था। ऑनेस्ट, क्योंकि I am leading a tour after a very long time और बहुत टाइम के बाद सारे लोग बढ़िया मिले हैं, क्योंकि एक हमेशा गंदी मछली आती है जो एक हमेशा परेशान करती है ग्रुप को, to be very honest, but ultimately everybody over here was truly a sport. I mean, I think you guys did almost everything possible. सब बहुत कोऑपरेटिव थे, हमारी साइड से बकचोदे छोटी मोटी हुई हैं। Thank you so much for ignoring those small little mistakes and just playing along and, like, not crying over not buying a shawl or eating something nice or whatever. Thank you so much for that. लास्ट डे है, अब आज सिर्फ ये बस रुकेगी अब डिनर के लिए आपके। अराउंड 8, 7:30 बजे रोक देते हैं ये लोग। कुछ अच्छी जगह हुई तो बढ़िया खाना खाते हैं आज। अच्छा, मेरे बारे में कुछ तो यार, दो शब्द। यार, तू तो बढ़िया आदमी। तेरा तो जब पहला मैसेज आया था ना, मैंने कहा, "ये करेगा कांड।" लेकिन तू बढ़िया आदमी निकला एकदम, मजा आया यार तेरे साथ। भाई, हमारी लड़कियां खुश है तुम्हारे साथ रह के, हमें और क्या चाहिए? और क्या, और क्या? लड़कियों को तुमने ऐसे कुछ डराया वराया नहीं, तो मुझे लगा था मैं क्यों डराऊंगा यार किसी को? मुझे लगा था डोज वोज दे यार किसी को। भाई, फ्रॉड कंपनी है। ना, ना, ना यार। चिथड़े खोल दूंगा। पर बंदा बड़ा सोफिस्टिकेटेड, बड़ा अच्छा लड़का है यार। सोफिस्टिकेटेड, मुझे आज, एंड ही इज़, अभी तक, very funny, I realize. I mean, he is. It took me a little while to get used to be around you, but तू बहुत बढ़िया बंदा है। अरे, मेरी तो दूसरे दिन से बन रही है। मेरे को पहले दिन नहीं बन रही थी, दूसरे दिन से बन रही है। यार, वो डायलॉग, हम थोड़ा सा डर जाते हैं यार ना, वैसे ही बहुत ज्यादा। हाँ, पता है मेरे, जाट में को पता है। बात करता है ना, कहता, "मारो मत।" उसने बता दिया, मैं पिट चुका हूँ। क्या, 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 क्या? पहले दिन तो जट की बात अलग। पहले दिन अर्णव के साथ सीट पे बैठा था ना, मैंने शायद से 5 मिनट बात की होगी सिर्फ। अरे यार, मेरे को ना 12 घंटे लगते हैं टूर लीडर वाली उसमें आने में। तब तक मैं, अभी ऐसे होता है कि अबे, अब लास्ट ट्रिप ली थी मैंने 2 महीने पहले, अभी तो इतने में ना आदत छूट जाती है। सही है, सही है। हाँ। But यार, really good to see that everybody mingled with each other. बहुत मजा आया सब। मुझे अच्छा लगा जब बस में लोग शफल होके बैठे हुए थे, अपनी टीम लोग। हाँ, हाँ। मतलब, the whole idea of a long tour is, by the end of it, you should be taking away a few good friends. अरे यार, और आई वुड रेकमेंड, जहाँ भी हो, दिल्ली के बाहर भी मिलो, हमारे साथ नहीं भी ट्रैवल करना, तब भी मिलो, चिल करो। अरे हाँ, हाँ, अरे, चिल विल करो यार, वैसे तो बढ़िया है। Keep that group exciting. वो जा तो रह जा। अपने वन लाइनर्स। हाँ, मैं जा रहा हूँ ना। वो जा तो रह जा। मैं जा रहा हूँ ना अपने दोस्त से मिलने। असली दोस्त से मिलने। वो मिश्रा जी, मैं आ रहा हूँ। ट्रिप का प्लान बना लो, उसको बोलो ड्राई क्लीन करके जैकेट ले आएगा साथ साथ। ना, ना, मैंने बोल दिया। इस बार छोटी ट्रिप। मैंने बोल दिया वीडियो में, "मिश्रा जी, मैं आ रहा हूँ।" और अगली बार से उसको रेकमेंड करेंगे तो फ्लाइट ले ले भाई। हाँ, और क्या, और क्या। अरे, वो तो है पठानकोट में। वो नहीं आने वाला यार, नहीं आएगा वो। वो नहीं आएगा।